Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп амчыбжь ахҭысқәа ихызшьаало адырраҭара, сара уи амҩаԥгаҩ Фатима Џьапуаԥҳа. Абзиара шәымаз. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ишыҟаҳҵалац еиԥш, ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳрыхцәажәоит ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акрызҵазкуа ахҭысқәа. Ари амчыбжь азы иалаҳкааз атема алацәажәарахь ҳаиасаанӡа ишәыдаагалоит ҳтәылаҿы ҭыԥ змаз егьырҭ ахҭыс хадақәа рыхҳәаа. Уи аефир иазлырхиеит Ирина Арышԥҳа. Арҭ амшқәа рзы атәылаҿы имҩаԥысуа аполитикатә хҭыс хада, алхратә кампаниа амҩаԥысшьеи апарламент ахь алхрақәа ирыдҳәалоу азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит Рауль Ҳаџьымба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҟны. Рауль Ҳаџьымба ҷыдала иазгәеиҭеит адепутат икьымсреи алготқәа раԥыхреи рзы иҟаҵаз ажәалагала дшақәшаҳаҭым. 2025 шықәсанӡа ареспублика аекономика арҿиара апрограмма аиқәыршәаразы аекономика аминистрраҿы иаԥҵоуп аусутә гәыԥ. Уи аилатәара мҩаԥысит ашәахьаҽны Аҟәа. Иара иалахәын Урыстәылатәи аконсалтингтә еилазаара ахаҭарнакцәа. Аԥсны аҭагылазаашьа бзиа иҟоуп ақыҭанхамҩа арҿиарала аекономика ашьҭыхразы. Убри азоуп аусутә гәыԥ аилатәараҿы ашәыри ауҭраҭыхи рааӡареи аԥсыӡкреи аалыҵ аус адулареи рзы апроектқәа изрылацәажәоз. 2025 шықәсанӡа Аԥсны аекономика арҿиаразы «25 шьаҿа» захьӡу апроект аӡыргара мҩаԥысит аҩашаҽны аекономика арҿиаразы Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу ахеилак аилатәараҟны. Уи аартуа Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Москватәи аконсалтингтә еилазаара алархәны аекономика аминистрра аус зыднаулаз апроектқәа алҵшәа бзиа аарышьҭып ҳәа дшахәаԥшуа. Ареспублика аекономика арҿиаразы еиқәыршәу апрограмма анагӡара знапы ианыло Аԥсны аиҳабыра роуп. Дара уи иалагаанӡа ахәҭақәа зегьы ҭырҵаароуп, еиҳа иӷәӷәоуи иԥсыҽуи аганқәа ҳасаб рзуны. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрраҿы имҩаԥысит аминистр Анзор Гоови азанааҭҵареи арҿиареи аинновациақәа рзы Урыстәылатәи амедицинатә академиа апроректор, амедицинатә наукақәа рдоктор, апрофессор Дмитри Сычови реиԥылара. Уаҟа иалацәажәон аԥсуа ҳақьымцәа асертификаттә курсқәа рахыжьра зҵаатәы. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи Урыстәылатәи амедицинатә академиа азанааҭҵара акурсқәа рымҩаԥгаразы Аԥсныҟа иаалоит аспециалистцәа, анаҩс имҩаԥгахоит аԥышәара. «Амассатә информациа ахархәагақәа, амилаҭтә қьабзқәеи ҳаамҭазтәи ахдырреи акультуреи», абас ахьӡын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысыз аконференциа. Уи иалахәын Урыстәылантәи, Ҭырқәтәылантәи иааԥхьаз еицырдыруа аҵарауаа, афилософцәа, ажурналистцәа. Аусмҩаԥгатә еиҿыркааит аҳәынҭқарратә университети Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсни». Уи ауниверситет 85 шықәса ахыҵра иадҳәалоуп. Ҳазну ашықәс ианарак азы Жәлар реизара адепутатцәа ирыдыркылаз аџьазы азакәан афункциақәеи ахырхарҭақәеи рзааҭгылон аинформациатә маҵзура «Спутник» имҩаԥнагаз апресс-конференциаҿы. Азакәан ҿыц шьақәгылоуп ҳаамҭа иқәнаргыло адҵаҟаҵарақәа рыла. Азакәан ҿыц ахықәкы хадақәа иреиуоуп Аԥсны аџьазы азакәанԥҵара аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра ӷәӷәа аҭара, аусзуҩцәа рџьеи рзинқәеи рыхьчара уҳәа егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Жәлар реизара адепутат Нодик Кәыҵниа амчратә усбарҭақәа дааныркылеит. Нодик Кәыҵниа иԥшааразы аус хацыркын ноиабр 10, 2016 шықәсазы. Убри амш инаркны Климантовичи Скоредновеи рышьразы ахара зду Нодик Кәыҵниа иԥшаара иашьҭан. Аоперативтә информациа анагӡараан аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьауӷатә ԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәа Аҟәа ақалақь аҿы дааныркылеит Нодик Кәыҵниа. Аԥсны зҽалызкааз еицырдыруа ауаа рбаҟақәа рпроектқәеи рыргылареи ицәырырго азҵаарақәеи рылацәажәон аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәараҟны. Акомиссиа амонументалтә ҟазаразы Аԥсны аиҳабыра реилазаараҿы иаԥҵоуп. Аилатәараҿы имаҷым изхәаԥшыз апроектқәа, урҭ рахьтә иҟоуп ирыдыркылаз, иҟоуп изықәшаҳаҭымхаз. Амонументалтә ҟазаразы иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа анаԥхгара азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Акомиссиа алахәылацәа ргәаанагарақәа анеибырҳәа анаҩс, еицҿакны ирыдыркылеит Гьаргь Ӡиӡариа ибаҟа апроект. Февраль 23 рзы имҩаԥысыз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аколлегиа аилатәараҿы ихыршьаалеит 2016 шықәсазтәи русура алҵшәақәа. Аилатәара далахәын аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба. Иазгәеиҭеит аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭеи апрокуратура хадеи аӡбаратә еиҿкаарақәеи лҵшәа бзиала русеицуразы арҭ аиҿкаарақәа хаз-хазы рнапынҵақәа ишықәнаго еиԥш рынагӡара рылшозароуп ҳәа. Иара убас аилатәараҿы иазгәаҭан иҳаҩсыз ашықәсазы ашәҟәы иҭагалаз ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара, урҭ рҿынтә шаҟа аарԥшыз, 2015-тәи ашықәс иаҿырԥшны. Инеизакны атәыла ахада аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусура ахәшьара бзиа аиҭеит. Иҳаҩсыз ашықәсазы аинвестициатә программа анагӡашьа алкаа аҟаҵареи ҳазну ашықәсазтәи аинвестициатә программа ахырхарҭақәеи рылацәажәаразы Очамчыра араион даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара ицын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба, ақыҭанхамҩа аминистр Даур Ҭарба, аргыларатә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Раԥхьа Беслан Барцыц аилацәажәара мҩаԥигеит араион анапхгара рхаҭарнакцәа алархәны. Аԥыза-министр Беслан Барцыц Очамчыра араион аҿы иҟазаара иалагӡаны убасгьы дырҭааит Кындыӷи Аӡҩыбжьеи аус зуа ақыҭанхамҩатә наплакқәа. 2016 шықәса рзы адәныҟатәи атауар еикәыршара иаҭанаҵеит 24 миллиарди 542 миллион мааҭ иреиҳаны. 2015-тәи ашықәс арбагақәа ирҿырԥшны уахәаԥшуазар, ари 2 миллиардк рыла еиҳауп. Абри аҩыза арбагақәа ааган ахәаша аҽны имҩаԥысыз аҳазалхратә еилакаҿы 2016 шықәсазтәи аихшьала аҟаҵара иазкыз аилатәараҿы. Ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит ҩыџьа асахьаҭыхыҩцәа Адгәыр Амԥари Баҭал Џьапуи русумҭақәа рцәыргақәҵа. Аҭааҩцәа ирыдгалоуп 60 инарзынаԥшуа аграфикеи аҿыханҵеи рхырхарҭақәа рыла аԥҵамҭақәа. Ацәыргақәҵа иаартызаауеит ҩымчыбжь инарзынаԥшуа. Ашәҟәыҩҩы, ажурналист, Аԥсны акультура зҽаԥсазтәыз аусзуҩ Терент Ҷаниа 80 шықәса ихыҵра инамаданы апоезиатә хәылԥазы мҩаԥган Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны. Аиԥылараҟны апоет ирҿиара изааҭгылон, ирыхцәажәон иажәеинраалақәа. Астудентцәеи аинтеллигенциа ахаҭарнакцәеи реиԥылара мҩаԥысит ныҳәак аҳасабала. 1919 шықәса февраль 27 рзы аԥсуа милаҭтә литература ашьаҭаркҩы, Аԥсны жәлар рпоет Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа иаԥшьгарала иҭыжьын раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны». Иара редактор хадасгьы даман. Акыр шықәса раахыс февраль 27 Аԥсны амилаҭтә кьыԥхь иамшны иазгәарҭон. Ашьҭахь ишааиуаз, амассатә информациа ахархәагақәа рымш ҳәа ишьақәгылеит. Аныҳәа аламҭалаз ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит агазеҭ «Аԥсны» аредакциа. Шәахәаԥш Ирина Рышԥҳа ҳҭыжьымҭа иазлырхиаз анҵамҭа. Агазеҭ раԥхьатәи аномер аҟны Дырмит Гәлиа иҩуан, иахьа Аԥсны ҽаԥарак иԥеит ҳәа. Ҵабыргны, аҵарадырра аԥыхраҿы, аԥсуа школқәа раартраҿы, аԥсуаа рхәыҷқәа рхатәы бызшәала аҵара рҵартә еиԥш аҭагылазаашьа роураҿы, амилаҭтә хдырра ашьҭыхраҿы, аԥсуара аиқәырхареи аихаҳареи рус аҟны агазеҭ иалнаршаз рацәоуп. Ииасыз ашықәсқәа рыла иҿиеит, ишьақәгылеит аԥсуа милаҭтә журналистика, апублицистика. Аԥсны зҭагылаз аамҭа, изнысхьоу амҩа амилаҭтә газеҭ адаҟьақәа ирныԥшуан. Дырмит Гәлиа инаҩс еиуеиԥшым ашықәсқәа раан «Аԥсны» аредакторцәас иаман Самсон Ҷанба, Миха Лакрба, Нестор Ҭаркьыл, Мушьни Аҳашба, Нестор Абжарба, Рушьни Гадлиа, Никәала Киут, Руфеҭ Быҭәба, Сергеи Кәыҵниа, Борис Ҭыжәба, Владимир Қапба. Ааигәа агазеҭ редактор хадас дҟаҵоуп ашәҟәыҩҩы, апублицист Енвер Ажьиба. Иахьазы агазеҭ аҿаԥхьа иӡбатәны иқәгылоу аматериал-техникатә ҭагылазаашьа иадҳәалоу азҵаарақәа маҷӡам. Аха Енвер Ажьиба агәра ганы дыҟоуп Аԥсны анапхгара ацхыраарала урҭ рыӡбара алыршахап ҳәа. Аҩра, аматериалқәа раагара анаҩсгьы, ҳара еиҳа ҳҿанаҳәоит абри ҳбаза, ҳматериалтә база, ҳматериалтә ҭагылазаашьа ҳанҿанаҳәо ыҟоуп, аха ҳгәыӷра ҳамоуп, абра харак имгакәа аиԥылара иҳауп ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ҳҽынеиԥшьны, ҳара ҳзыргәаҟуа, ҳара ҳаҩныҵҟатәи ҳхьаақәа, урҭгьы еиҭоуҳәароуп, ҳәарада, уи еиҭаҳәарагьы агӡам иахьа уажәраанӡа. Аха уи ҳаргьы илаҳкаауеит, аҳәынҭқарра заҟа ибеиоу аҟара арахь ҳаргьы ҳалшарақәа ҽакала иҟалоит, аха ҳгәыӷуеит, ҳгәыӷуеит, уахьынтәгьы, аиҳабыра аганахьалагьы ацхыраара ҳауп ҳәа ҳаргьы, ҳәарада, ҳазҿыц ҳус ҳаҿуп. Ауаҩы иус уи ибарц азын есымша шьаҿа ԥхьаҟа дцозароуп. Убри шьаҿа ԥхьаҟа ацара азын аколлективгьы даара узықәгәыӷуа, атрадициа ду змоу аколлективуп ара, даара узықәгәыӷуа аҿаргьы ыҟоуп, аиҳабыра рколлективгьы ыҟоуп. Ҳаԥхьаҟа уаҩ ибап. Акьыԥхь аусзуҩцәеи ҳауаажәлари ирыдысныҳәалар сҭахуп абри аныҳәа иааиуа, харак бжьам, ианвар, февраль 27 рзоуп. Есымша ҳакьыԥхь ианылалааит ҳажәлар ргәы ҭызго аматериалқәа, ҳажәлар ргәы иахәаша аматериалқәа ҟалалааит, убри ҳажәлар ргәы ҭызго аматериал ҟаларц азын, ҳара ҳажәлар рыҩныҵҟа иҳамазааит аҭынчра, аилибакаара, аӡәны аҟазаара. 1992 шықәсазы агазеҭ атираж 16000 цыра рҟынӡа инаӡон. Иахьа уи 1000 цыра роуп иҟоу. Аинформациатә технологиақәа раамҭазы иарбанзаалак акьыԥхьтә ҭыжьымҭа аконкуренциа ду амоуп. Акьыԥхьырҭа аусзуҩцәа ргәаанагарала, агазеҭ ахаҿра иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟазароуп. Еиуеиԥшым ԥшшәы хкыла ирхиазар, аԥхьаҩ еиҳа даднаԥхьалоит. Иҭҳажьуа агазеҭқәа, абри аҳәынҭқарратә кьыԥхьырҭаҿы иҟоу агазеҭқәа рхаҿра бзиахарц азыҳәан, сара сгәанала, аҳәынҭқарра иҵегь ацхыраара ҳарҭозар бзиан ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, ишыжәбо еиԥш, ԥшра заҵәык аманоуп ишҭыҵуа, абри аԥштәы рацәа змоу ала иҭыҵуа иҟаларц азыҳәан, иара акьыԥхьгьы амашьынақәа анааҳго есымшагьы ахархәараҿы иҟаз амашьынақәа Урыстәыла иқәыргахьоу, убарҭ ааганы иқәыргыланоуп аус шаҳуа. Ус акәымкәа, знык иадамхаргьы, нас, 30 шықәса рыҩнуҵҟа кьыԥхьк, машьына бзиак ҳамазҭгьы, иаҳагьы еиӷьхон, иаҳагьы ҳгазеҭқәа рхаҿра бзиахон, иҭҳажьуа. Акьыԥхь амш еиҭах ирыдысныҳәалоит знапы алакыз зегьы, аԥеиԥш бзиа рыманы, аԥхьаҟа ҳәоуеиқәшәара ҟалоз, зегьы ҳнапы еикәыршаны ацәгьа еиԥш аус еицаҳуа иҟалааит. Агазеҭқәа «Аԥсни» «Республика Абхазиеи» редакциақәа рҿы аханатә аус руеит зԥышәа ҳараку, акыр шықәса ажурналистикаҿы зџьабаа рацәоу ажурналистцәа. Урҭ иахьа рулафахәы шмаҷугьы рхы иамеигӡакәа рус иазааԥсоит. Ҳара ҳсасны ҳанырҭааз, дара ргәалаҟазаара бзианы, рзанааҭтә ныҳәа аԥылара рҽазыҟарҵон. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Лилиана Иаковлева абар уажәшьҭа 50 шықәса иреиҳауп агазеҭ «Республика Абхазиа» аредакциа аҟны аус луеижьҭеи. Очень приятно, что у нас не очень давно, я скажу так, несколько лет назад, в связи с 90-летием выхода первого номера газеты «Аԥсны Ҟаԥшь», родилась эта идея и закрепилась. С 27 февраля отмечать День абхазской печати. Очень хочется, чтобы этот праздник стал не только праздником журналистов, но и праздником читателей. И мы очень на это надеемся. Всех с праздником печати! Агазеҭ «Аԥсны» знысхьоу амҩа унанԥшылар, агәра унаргоит амилаҭтә кьыԥхь амаҵ азызуаз ажурналистцәа рабиԥарақәа ҳажәлар рыцәгьа-рыбзиа ишалагылаз, рхьаа шырхьааз, ргәырӷьара шыргәырӷьараз. Акьыԥхь еснагь аԥхьаҩцәа амоуп, урҭ рылаԥшҳәаа аҭбаареи, рмилаҭтә хдырра ашьҭыхреи, рхатәы бызшәа агәцаракреи, ахӡыӡаареи рылазааӡо ируакуп. Абри атрадициа иацҵо, еихаҳауа иааргоит агазеҭ «Аԥсны» аредакциа аусзуҩцәа. Ирина Арыжԥҳа, Роберт Ламиа, «Амчыбжь ахҭысқәа» рзы. Ари атема иацҵо ҳара ҳдырраҭарахь ааԥхьара иаҳҭеит ажурналист, Аԥсны ажурналистцәа реидгыла алахәыла, агазеҭ «Аамҭа» аредактор, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахантәаҩы, ажәеинраалақәа реизга «Зымцахә еиқәу» азы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа занашьоу Вахтанг Аԥҳазоу. Бзиала шәаабеит ҳдырраҭарахь. Бзиара жәбааит. Вахтанг Владимир-иԥа, зегь раԥхьа иргылан ҳҭыхратә гәыԥ ахьӡала ишәыдаҳныҳәалоит ари амш ныҳәа. Ҭабуп даараӡа. Шәара апериодикатә кьыԥхь аҿы акыр шықәса аус шәухьеит, иара убри аҟнытә журналистк иаҳасаб ала ари аусхк аҿы иҟоу апроблемақәа шәдыруеит. Абас еиԥш иҟоу азҵаара сымоуп: Аԥсны амилаҭтә кьыԥхь ашьҭыхразы шәгәанала иҟаҵатәузеи? Милаҭ кьыԥхь азҵаара есқьынагьы иҵарны иқәгылан Аԥсны, избанзар, есқьынагьы изаҳҳәо уиоуп, ажәытәтәи аамҭа акәызҭгьы, усҟан абзиарақәагьы ацын, аха ауадаҩрақәагьы ацын, иҟаз аҭагылазаашьақәа ижәдыруоуп. Аха аидеологиа ду ыҟан, убри инаԥшьны аԥсуа милаҭ кьыԥхь ахаҵгылара аман, иаша азыҳәаны, иахьатәи агазеҭқәеи ажурналқәеи аԥсышәала иҭыҵуа ртиражқәеи усҟантәи анидукылалак, даараӡа акыр еиҵоуп иахьа. Аинформациатә технологиақәа раамҭазы иарбанызаалак акьыԥхьтә ҭыжьымҭа аконкуренциа ӷәӷәа амоуп. Еицаҳдыруа усуп аинтернет ахархәара ахьынӡамоу. Иааидкыланы ҳпериодикатә кьыԥхь ахаҿра иахьатәи аамҭа иақәшәо иҟаҵазар, иаҳҳәап, ԥшшәыхкыла ирхиазар, ҿырԥштәыс иаҳгозар, иаҳгар ҳалшоит ажурнал «Алашара». Ажәакала, иҟаҵатәузеи аԥхьаҩ акьыԥхь иадԥхьаларазы? Араҟа ари азҵаара иаҵанакуа даара ирацәоуп, амҽхак ҭбаауп, аха иагьа ус акәзаргьы, ҳәарада, аԥсуа милаҭтә кьыԥхь аҭоурых ду амоуп, ушьҭа шәышықәса инархыҳәҳәоит, ишьақәгылахьеит амилаҭтә публицистика, Иахьа, нас, уаанӡа ишыҟаз еиԥш, иҭыҵуеит, еиқәырхоуп аҭыжьымҭақәа аԥсышәала иҭыҵуа, агазеҭқәа, ажурналқәа, урҭ рахьтә аҿыцқәа иҭыҵызгьы, аҭыҵра иалагазгьы ыҟоуп, аха, нас, ишыжәдыруа, адунеи иахьынӡанаӡааӡо аԥсҭазаара иалаҵәо атехнологиа ҿыцқәа, урҭ ирыцу абызшәақәа, аԥсуа бызшәа ацлабра даара иацәыуадаҩуп, аха араҟа ихадоуп ҳәа сгәы иаанагоит иахьа иарбанзаалакгьы милаҭтә кьыԥхь иҭыҵуа аларҵәара аус аҿы аҭыԥанқәа рҟынӡа инеиуа аус аҟны араҟа макьана иҵегьы иҟаҵатәу даара ирацәоуп, избанзар, ԥыхьа ишеиҿкааз еиԥш, иахьа макьанагьы ари аус, ҳәарада, ус уамаӡакгьы иуадаҩны иҟаӡам, аха иахьатәи аамҭа ижәдыруоуп, зегьы аҟәрышь иадҳәалоуп. Убри аҟнытә, азҵаара ықәгылоижьҭеи акрааҵуеит, ҳгазеҭқәеи ҳжурналқәеи аԥхьаӡа иргыланы амилаҭтә кьыԥхь иаҵанакуа аҭыԥанқәа рҿы анагара азҵаара, ажәакала иуҳәозар, аԥошьҭа аусура аҟаҵара. Аха уи, нас, иацу ауадаҩрақәа ыҟоуп. Егьирахь, аиаша шәасҳәап, нас, ҳара уажәы амилаҭтә кьыԥхь атиражқәагьы еиҵахеит ҳҳәаргьы, ганкахьала угәы иахьнашьуам уҳәартә иҟоуп, аха уи адунеи аҿы иҟоу апроцессқәа зегьы ирымадоуп, ҳаргьы урҭ ҳрымадоуп. Урыстәыла аагозар, нас, иаҳа иаҳзааигәоу, уаҟа Асовет Еидгыла анхыбгала ашьҭахь 70 процент рҟынӡа агазеҭ, ажурнал, ашәҟәы аԥхьара каҳаны иҟоуп. Аха иага ус акәзаргьы, аамҭа уадаҩқәа рышьҭахьҟа иааныжьны Урыстәыла хәыҷы-хәыҷла ари аус ԥхьаҟа ацара иалагеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы. Убри атенденциа аабома ҳҳәо иҟоуп иахьа Аԥсынгьы, ҳәарада, ари, нас, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, атехнологиа ҿыцқәа Аԥсынгьы иалаҵәароуп аԥсышәала. Ус анакәха, ари азҵаара маҷк амҽхак зыҭбаау иоуп, атехнологиа ҿыцқәа анаҳҳәо, ҳара иахьа аинтернет ахархәароума, нас, жәытә ишҭыҵуаз акәӡам, уажә ишҭыҵуа ижәдыруоуп, аполиграфиатә базоума, арҭ зегьы-зегьы иахьатәи ҳаамҭа иақәшәо иҟазароуп. Аха абраҟа аполиграфиа аганахьалагьы макьана, ҳәарада, иҟаҵатәу даара ирацәоуп, аха зегьы ирыцкуп, зегь раԥхьа игылоуп ахатәы бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа, аԥсшәа. Ҳара ҳауаажәлар рҿы иҟаҳҵо, имҩаԥааго аусқәа, иубилеиқәак азгәаҳҭом, алитература иазку аиԥыларақәа еиҿаҳкаауама, ажурналистика усхк аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа роума, абарҭ ус еиҵаханы иҟоуп уҳәар ҟалаӡом аӡыргара аганахьала. Аха сара зеиӷьашьарак аҳасабала исҳәар исҭаху убриоуп, абарҭ имҩаԥааго зегьы аԥсшәа, ахатәы бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа атәым бызшәа иаҵанарӡуа иҟамлароуп. Ари ажурналистикаҿгьы, ари алитератураҿгьы, ари аҟазараҿгьы, ҳаԥсҭазаара аганқәа зегьы рҟны. Уи, ҳәарада, аус утәуп, аус утәуп, даара аус утәуп. Бызшәа анаҳҳәо аганахьала ицәырҵуа, иӡбам иахьа уажәраанӡагьы, иӡбам азҵаарақәа ыҟоуп араҟа, аҩышьаԥҟара уҳәарыма, аинтернет аҿы аԥсышәала апрограмма ишахәҭоу аиҿкаара уҳәарыма, иара убри апрограмма аԥсышәала иҟоу макьана ишьақәгыланы ишақәнаго аус уртә иҟаӡам, аԥсуа шрифтқәа ишақәнаго макьана ишьақәыргыланы иҟаӡам, уи апрограммист аҟаза атәы здыруа аус адиулароуп ибзианы аус аурц азыҳәан. Аха иахьа нас ишыжәдыруа, уаанӡагьы ари аус аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә фонд аҟны иахьа иаԥҵоуп аԥсуа бызшәатә политика азы аҳәынҭқарратә еилакы, абарҭ азҵаарақәа зегьы-зегьы, ахьынӡаҳаҳауала, иҵегьы рымҽхак ҭбааны, хәҭа-хәҭала, ҷыдала, иарбанзаалак азҵаарақәа акакала абарҭ ирхаҵгыларц, амҩа арҭарц, абас иҳаҳауеит, ҳара ҳацхырааҩцәоуп арҭ азҵаарақәа рҿы зехьынџьара. Избан акәзар, ҳара иахьа-уахеи абызшәа зхы иазырхәо, ахатәы бызшәала аус зуа ауаа, арҭ еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит, даараӡа ишақәнаго русураҿы аҭагылазаашьақәа бзиақәа рымазароуп, аха иагу иабзоугьы зегь раасҭа дара ирдыруазар ҟалап. Аԥсны иҭыҵуа акьыԥхь ылырҩаарц азы аҳәынҭқарратә ҟазшьа аҭаны аҟаҵара залыршахару, шәгәанала, аус зауру? Ара иеидҳәалоу азҵаарақәа акымкәа-ҩбамкәа иҟоуп. Ҳәарада, нас аԥхьаҟа, ажәытә аамҭа, асовет аамҭазгьы ҷыдала акьыԥхь, нас, ахылаԥшра аман, аха амилаҭтә кьыԥхь иаҳа иахаҵгыло абас иҟан. Избанзар, нас уи еилкаау усуп. Абра инаԥшьны даҽакгьы исҳәар сҭахуп. Ажәытә аамҭа акәзаргьы, акәызҭгьы, иахьагьы иарбанзаалак амилаҭтә кьыԥхь иатәума, тәым бызшәак иатәума, аҭыжьымҭа иарбанзаалак, шәҟәума, газеҭума, журналума, Аԥсны аҩныҵҟа аҟәрышь аганахьала ахы азҿыхуа иҟаӡам. Уи еснагь аҳәынҭқарра ацхыраараҿы иҟан, аҳәынҭқарра абиуџьет аҟнытә иазоурыжьуан иахәҭаз, иахьагьы ус иҟоуп, аиаша азыҳәаны, даара ахаҵгылара шамоу убыс иаауеит иахьагьы. Ҳәарада, нас, уаанӡа ҳазлацәажәоз азҵаарақәа рганахьала, абарҭ атехнологиа ҿыцқәа раларҵәара аус аҿы, акьыԥхь аԥштәы аманы аԥхьаҩ иблаҿы иааиуа аҭыжьра аус аҟны аригьы аҟәрышь рацәаны иаҭахуп, ҩба-хԥа инеиҳаны иаҭахуп ани аԥштәы змам иҭужьуа аҵкыс. Аха, нас, ишыжәбо еиԥш, аԥсҭазаара ԥхьаҟа ицоит, жәашықәса раԥхьа иҟаз, иахьа иҟам, хәышықәса раԥхьа иҟаз, есааира аҭагылазаашьа еиӷьхоит, агәыӷра ҳамоуп абарҭ азҵаарақәа зегьы иахьа аҳәынҭқарра аҟнытә ахаҵгылара шамоу еиԥш, аԥхьаҟагьы аԥеиԥш аиуп ҳәа. Амассатә информациа ахархәагақәа рроль иахьатәи ҳполитикатә ҭагылазаашьаҿы. Аиаша шәасҳәап, нас уи аҳәынҭқаррақәа рҿы зехьынџьара ус акәхап ишыҟоу, абри Аԥсынгьы аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы, нас, ижәдыруоуп, абри атехнологиа ҿыцқәа ззаҳҳәо, дыррыда ԥсыхәа ҳамаӡам, арахь ҳара ҳархьыԥшуп. Акьыԥхь анаҳҳәо иахьа аԥсҭазаараҿы иахьа уахеи ахырхарҭақәа зегьы рҿы абзазараҿоума, ирус, иахьа уахеи аԥсҭазаараҿы, аполитикаҿы акәзааит, иахьакәзаалакгьы ицәырҵуа азҵаарақәа абас хыхь-хыхь ацәажәара, ахцәажәарақәа еиҳарак иубоит, нас, аинтернет аҿы. Егьыс азҵаарақәа, апроблемақәа иҟоу, ицәырҵуа, иӡбтәны иҟоу алацәажәара, занааҭ дырра аганахьала ауаҩы инарҵауланы, абри абас еиҿыршәшәаны, абас иахәҭоуп, абас сгәы иаанагоит, абри абас иҟазар еиҳа еиӷьуп ҳәа, абас еиԥш иҟоу акьыԥхь аҟынгьы макьана иахьа уажәраанӡагьы рацәак ишахәҭоу иҟаӡам. Агьырахь, нас, аинтернет, аелектронтә ҳақәа иҟоу зегьы ижәдыруоуп, уаҟа ицәырҵуеит азҵаарақәа, аха аԥхьан аханатә сызлалагаз еиҭа исгәаласыршәар сҭахуп, убри зегьы-зегьы абри аҳәынҭқарратә бызшәа аҵанарӡуа иҟамлароуп. Избанзар, аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәан аҟны ишаҳәо ижәдыруоуп, уаҟа еихшаны иҟоуп иарбанзаалак аҭыжьымҭа, уи ателехәаԥшроума, арадиома, ижәдыруеит, уаҟа зегьы хаҭа-хаҭала иазааҭгыланы иарбоуп, ԥсышәала шаҟа процент ҟалар ахәҭоу, атәым бызшәала шаҟа процент ҟалар ахәҭоу. Аха абарҭқәа зегьы-зегьы иахьа уажәраанӡа изеицәааӡарызеи инагӡаны ақәныҟәара ыҟаӡам. Аха абри амҩа ҳануп. Ари зегьы еицынаҳагӡаша иахьеи уахеи дасу дахьгылоу, инапы злаку аус аҿы ишақәнаго ала амҩа аҭаны изхаҵгылатәу зҵаатәқәоуп. Ажәакала, нас, абызшәа ҳахьцалакгьы, иага ҳҳәаргьы, иага ҳахыкәшаргьы, ахатәы бызшәаҿы ҳаанагоит. Аҳәынҭқарратә бызшәа шәаналацәажәа, ҳтәылаҿы имҩаԥысуа апроцессқәа уажәтәи аамҭазы, алхрақәа имҩаԥысуа ҳрылацәажәап маҷк. Нас, ҳдырраҭарақәа рҿы акырынтә ҳалацәажәахьеит, аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп аиҳабыра ицо, иара убас алхрақәа рахь ицо акандидат. Шәа шәгәаанагара шԥаҟоу? Уи са сгәаанагара, иахьа уахеи зхатәы бызшәа зхы иазырхәо, уи ала аус зуа ауаҩы игәаанагара шыҟоу усгьы еилкаауп, аха ҩ-ажәак рыла исҳәар исҭаху убриоуп. Адепутат, аҳәынҭқарра ахада изы иҟазар аԥҟара, аҳәынҭқарра ахада ихатәы бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа идыруазароуп ҳәа, ари агьырҭ азакәанқәа рҿы макьана ианымзаргьы, уи иаанагаӡом аԥсуа, данаԥсуаха, ари аԥсуа ҳәынҭқарра дауаҩытәыҩсазар, саԥсыуоуп ҳәа ихы ишьозар, зымаҵ иуа аԥсуа ҳәынҭқарра акәзар, иуа ажәлар ракәзар, сара уи мҩашьарада агәра ганы сыҟоуп, ихатәы бызшәа идыруазароуп ҳәа. Абас иҟоуп сгәаанагара, избангьы шәасҳәап. Ахатәы бызшәа ус баша адырра акәӡам. Ауаҩы ихатәы бызшәа анидыруа, идыруеит имилаҭ культура, имилаҭ ҟазара, иаԥсуара, итәашьа, игылашьа, ауаҩы иацәажәашьа, ихаҵгылашьа, абри зегьы-зегьы убахь иадҳәалоуп. Шьоукы-шьоукы иахьатәи ҳаамҭазы зны-зынла иҳаҳалоит абри аԥсуара ажәа зҵаара, акьыԥхь аҿоума, интернет аҿоума, ианаацәырыргалак, инарымҩатәны абас иара ажәа ахаҭа ргәаладыршәаргьы, иаразнак иаацәырҵуеит абри ажәа иацәшәо. Сара исзеилкааӡом изацәшәо. Избанзар, ирзеилкаауам ҳәа сгәы иаанагоит, иара аԥсуара анаҳҳәо абри ажәытәӡатәи аамҭақәа рахь ҳхынҳәуашәа абас ирыдыркылоит сара сахьахәаԥшуа. Аха аԥсуара атәы хазуп, аԥсуара атәы даҽакӡоуп. Избанзар, ҳара ҳҟны уи амилаҭ дуқәа зегьы ирымоуп, амилаҭ маҷқәагьы ирымоуп. Ҳара ҳҿы аԥсуара ахьӡуп, аха егьырҭ амилаҭқәа рҿы дара рбызшәала уи ахьӡ амоуп. Ари иаанаго уи ауп, ауаҩытәыҩса, амилаҭ иҿио, зхатә ҳәынҭқарра змоу, ауаажәлар ахьырҿио аҳәынҭқарраҿы, аԥсуара иаанаго, уи ахәыҷы ашкол иҭоу инаиркны иаԥсшәа ҳәашьеи ихаҵгылашьеи ааигәа, аиаша шәасҳәап, ус аӡәы иажәа иалаҵан иҳәеит, аҵара змам акультура илаӡам ҳәа. Сара уи амалахазгьы сақәшаҳаҭӡам. Избанзар, шәышықәсала абыргцәа бзиақәа злиаауаз аԥсуаа, Кавказ афранцызцәа ҳәа анырзырҳәоз аамҭа азыҳәаны, уи иаанагоз шәара шәазхәыц, уа иҟан афырхаҵарагьы, иҟан аԥсуарагьы, иҟан аламысгьы, иҟан ауаҩытәыҩса пату иқәҵарагьы, ихаҵгылашьагьы, уи ашәҟәаҿы ианӡам. Уи зеиԥшла аҵара умазароуп, аха аҵара аиура мацара иазхарҭәааӡом уи. Уи дарбанзаалакгьы интеллигент ҳәа зхы зыԥхьаӡо, аҵара ду сымоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо аԥсуара анизацу, даараӡа дарԥшӡоит аԥсҭазаараҿ. Аха ианизацым, иусураҿы, ма иԥсҭазаараҿы дхьысҳан дҟанаҵоит, дыбжамҽамны дҟанаҵоит. Абри зегьы еилыркаауазар сҭахуп. Акандидатцәа, адепутатрахь ицо акандидатцәагьы. Зны-зынла ҳарзыӡырҩуеит, убыс агәаанагара уоуеит, абри иарбан ҳәынҭқарроу зымаҵ иурц иҭаху, дахьцо, хықәкыс имоузеи, хықәкыс имазарц ахәҭоу, иара ишԥеиликаауеи ҳәа. Даара агәыҩбара узнарҵысуеит, аиаша азыҳәан. Уажә маҷк ҳтема ҳацәхьаҵуазаргьы, ҳазааҭгылап уажә шәнапы иану Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла аҿаԥхьа ус мҩаԥгатәқәас ишьҭоу ари ашықәсазы. Есышықәса еиԥш, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы аус даара ирацәоуп, избанзар, алитературатә процесс иадҳәало аусқәа рацәоуп. Уаҟагьы алитературатә ԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа еснагь иҟоуп, избанзар, абжьааԥынтәи аусқәа рыдагьы, иҟоуп аиубилеитә рыцхәқәа. Сынтәа, аиаша шәасҳәап, сынтәа даара ҷыдала излалукааша акакәны иҟоуп сынтәатәи ашықәс, ҳаԥхьаҟа хара имгакәа Аԥсны иазгәарҭараны иҟоуп иахьа Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Ноч-иԥа Гагәуа диижьҭеи 85 шықәса ихыҵра, уи анаҩсаны Аԥсны иазгәарҭараны иҟоуп Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра, уи анаҩсан сынтәа диижьҭеи 90 шықәса ҵуеит иаамҭамкәа зыԥсҭазаара иалҵыз аҩхатәра злаз апоет Алықьса Лашәриа. Сынтәа иара убас Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Иван Папаскир диижьҭеи 115 шықәса ҵуеит. Убас иҟақәоуп даара имаҷымкәа ҳнапы злаку, иазҳархио, иазгәаҳҭахьоугьы ыҟоуп, ааигәа иазгәаҳҭараны иҟоу. Ыҟоуп ҳашәҟәыҩҩцәа Терент Ҷаниа 80 шықәса ихыҵит, Џьума Аҳәба абар мышқәак рыла 80 шықәса ихыҵуеит. Ажәакала, алитературатә процесс иадҳәало аусмҩаԥгатәқәа сынтәа даара ҷыдала иҭбаауп. Убри инаԥшьны исҳәар сҭахуп, макьана заанаҵгьы исҳәар сҭахым, аха уажәшьҭа уи атема ҳаназааҭгыла, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла хәышықәса раахыс ҳара ҳаԥшьгарала иазгәаҳҭоит апоезиа адунеи зегьтәи амш. Адунеи атәылақәа шәи ҩынҩажәи жәаба рҟынӡа иазгәарҭоит ари амш, ари традициа дуны ишьақәгылахьеит, ҳара ҳаргьы абри аԥшь ааган хәышықәса ҵуеит, сынтәа фышықәсоуп, иазгәаҳҭараны ҳаҟоуп. Ишыжәдыруа, сынтәа акыр аусмҩаԥгатәқәа азгәаҭоуп Баграт Шьынқәба ииубилеи инамаданы. Убыс иҳаӡбит, сынтәатәи апоезиа амш мҩаԥаагарц ааигәа, ишыжәдыруа, Баграт Шьынқәба иҩны музеи ҳәа аҳәынҭқарра аҟынтә абас аӡбамҭа аднакылеит. Сынтәа иара имшира аҽны, нас уи еилкаауп, аиубилеиқәа ҟалоит, аха ари ианақәшәо есышықәса ус аамҭа азгәаҭаны иҟоуп март 21. Март 21 амш азы Ҷлоу Баграт Шьынқәба дахьиз иҩнаҭаҿы, иашҭаҿы, убраҟа Аԥсны ҳҭнықалақь Аҟәантә апоетцәа, ашәҟәыҩҩцәа, араион аҟнытә, аҭыԥантәи ашкол аҟнытә ашкол хәыҷқәа алархәны абас иԥшӡаны имҩаԥаагар ҳҭахуп, иагьахәҭоуп, символтә ҵакгьы амоуп ҳәа сгәы иаанаго. Ҳаицәажәара ахыркәшамҭазы ишәымоуп алшара шәколлегацәа рахь шәхы нарханы азеиӷьашьарақәак ҟашәҵарц. Ҳәарада, ажурналист, ашәҟәыҩҩы изы ари азанааҭ имариам усуп, ижәдыруеит. Ааигәа, абар, мышқәак, нас арҭ амшқәа рзы, ишыжәдыруа, аԥсуа милаҭтә кьыԥхь ауасхыр зышьҭазҵаз Аԥсны жәлар рпоет, ҳлитература апатриарх Дырмит Иосиф-иԥа Гәлиа иаԥиҵаз агазеҭ «Аԥсны» февраль 27 амш азы иҭыҵит. Асовет Еидгыла аамҭазы ари амш еснагь акьыԥхь амш ҳәа абас Аԥсны иазгәарҭон. Уи ашьҭахь, ишыжәдыруа, амассатә информациатә хархәагақәа рымш ҳәа ишьақәгылеит. Ари амш ҳара, ажурналистцәа, ашәҟәыҩҩцәа ҳзыҳәан даараӡа ҵак ду амоуп, ҷыдала, избанзар, Дырмит Гәлиа иаԥиҵаз агазеҭ убри ахьӡ иадҳәалоуп иахьатәи амш. Ирыдысныҳәалар сҭахуп даараӡа амилаҭтә кьыԥхь аҿы, нас ателехәаԥшра, арадио, даара дуӡӡақәа амаҵ азырухьеит. Зыԥсҭазаара иалҵхьоу абиԥарақәа рацәаҩуп. Убырҭ ргәалашәара ҳхамышҭуа, убырҭ инарыгӡаз, изахьӡаз аусқәа аԥхьаҟа аихаҳара иоуртә абри азеиӷьашьара сымоуп, ирыдсныҳәало даҽазныкгьы Аԥсны ажурналистцәа зегьы. Иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы, шәнапы злаку аус аҿы ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Иҭабуп, шәаргьы. Ааԥхьара ҳашәҭаз. Иааиуа амчыбжь инаркны Егрытәи афымцатә станциа аусура иалагоит. Иара аанкылан аспециалистцәа атоннель аҩныҵҟа агәаҭарақәа ахьымҩаԥыргоз иахҟьаны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Асовет ҳәынҭқарра аҭынха Егрытәи агидрофымца станциа аусура бзиа иаҵанакуа аӡәгьы изеиҭаҳәара аҭахӡам, аха иара аусура аиҿкаашьа здыруа маҷӡоуп, аспециалистцәа алаҳамҵозар. Мышкызны Қырҭтәыла Асовет Еидгыла ишалҵуаз здыруаз Кремльтәи аналитикцәа, афымца станциа апроект аныҟарҵоз, аӡцачы ақырҭқәа рганахь иааныжьны, атурбинақәа рҭыԥс Аԥсны алырхит. Аӡцачы аҟнытә Гал араион ахь аӡы аауеит 14 километра иреиҳау, зыҭбаара 10 метрак ыҟоу атоннель иҭаланы. Уажәы афымца станциа аусура аанкылан, иара аҭагылазаашьа шыҟоу агәаҭаразы. Уи аамҭазы аӡцачы аҟнытә аӡы аужьын. Аспециалистцәа мышқәак ирылагӡаны агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Заатәи аԥхьаӡарақәа рыла аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара иагоит 10 миллион евро рҟынӡа. Уи назыгӡо рышьақәыргыларазы аконкурс рылаҳәоуп. Скоро проведём тендер, подберём проектную компанию и где-то в октябре проведём уже контракт на строительные работы, и в следующем году, начиная с февраля до начала июня, проведём ремонт. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара аԥара азоунажьуеит Арҿиаразы Европатәи абанк, анаҩс уи зырхынҳәуа Қарҭаа роуп. Астанциа аус анамуаз аспециалистцәа убасгьы игәарҭон атурбинақәа рҭагылазаашьа. Егрытәи афымца станциа аҟнытәи алашара аузыжьуа атурбинақәа хәба 120 метра адгьыл аҵаҟа игылоуп. Уажәы дара аанкылоуп. Араҟагьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит. Асабша инаркны аӡцачы ӡыла арҭәра иалагеит. Уи адхалар ҟалоит хымш. Анаҩс алашара ҳаура иалагоит Галынтәи. Астанциа аус анамуаз, Аԥсны мрагыларахьтәи араионқәа афымцамч роуан Галтәи актәи агидростанциа аҟнытә, мраҭашәарахьтәи араионқәа Урыстәылантәи. Леван Мебониа иажәақәа рыла, атоннель аҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара азгәаҭоуп иааиуа ашықәсазы, уи иадхалар ҟалоит хымз рҟынӡа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа иара убас ихыркәшан мчыбжьык имҩаԥысуаз ақьырсиантә ныҳәа анажьра амҽыша. Традициала уи азгәарҭоит Ачгара ду аамҭа мчыбжьык шыбжьоу, убри аҟнытә иахьатәи амҽыша анажьра амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Абри амш азы, ахәылԥазтәи аныҳәара ашьҭахь, аԥшьаҭыԥқәа зегьы рҿы имҩаԥысуеит агәала анажьра иазку ҷыдала аныҳәара. Ҳара ҳтәылаҿы ари аныҳәа азгәарҭоижьҭеи шықәсқәак роуп иҵуа, убас шакәугьы, амҽхак арҭбаауеит, уи еиҿыркаауеит хазы игоу ауааԥсыра иеиуеиԥшым ауаажәларратә еилазаарақәа, еиҳараӡакгьы аурыс милаҭ иеиуоу. Ари аныҳәа аӡын анаскьагара иазкуп, убри азы ари амш аҽны ақьырсиан динхаҵара ныҟәызго ирбылуеит акьанҷа. Уи исимволра азнауеит аӡынра анаскьагара. Традициала ишаԥу еиԥш, аныҳәа дырхаауеит чаҷла, анаҩс уи зегьы агьама ддырбоит. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы ирыцаҳҵоит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа рықәгыларақәа. Ҳҭыжьымҭа анаҩс ишәыдаагалоит ишиашоу ицо аефир ала Ешыратәи 21-тәи алхырҭатә ҭыԥхадеи Драндатәи 26-тәи алхырҭатә ҭыԥхадеи рҟны иқәгылоу акандидатцәа. Февраль 27 ашәахьаҽны ишиашоу ицо аефиртә аамҭа рыҭахоит Маиактәи аабатәи алхырҭатә ҭыԥхадеи Гәдоуҭатәи 17-тәи алхырҭатә ҭыԥхадеи ркандидатцәа рықәгыларақәа. Акыр иаԥсоу ҳахәаԥшцәа, ҳдырраҭарақәа рҿы ишьҭаҳхуеит иеиуеиԥшым азҵаарақәа, ҳрылацәажәоит азҿлымҳара змоу атемақәа. Сгәыӷуеит шәгәы иҵхо ахҭысқәа раартра ҳалшап ҳәа, убри азы есымчыбжьа ҳдырраҭарахь иааҳаԥхьо асасцәа урҭ ахырхарҭақәа знапы рылаку роуп. Абри ала ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Шәаԥхьаҟа ишәзыԥшуп аинтерес зҵоу аҭыжьымҭақәа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.